สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี ด่วนๆนะครับ มาตามแนวทางของอาจารย์สมหมาย เมื่อวานเข้า 70 เต็มๆเด้อนะครับ มื้อนี้ตามต่อเลยนะครับ สำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับ อาจารย์สมหมาย 70 เต็มๆครับ มื้อนี้ตามต่อเด้อนะครับ แนวทางของเพิ่น โอ้ ขอโทษหลายๆเด้ออาจารย์ วันนี้ติดธุระอีกคือเก่า ครับ แต่ว่าหมอรวยก็ลงอยู่เด้เนาะ ครับ ลงให้อยู่ครับ ลงให้อยู่ครับ มีอันเอฟซีนะครับ ที่ตกค้างเนาะ ที่หมอรวยรวบรวมไว้ ครับ ก็มีคุณมนต์ ครับ ครับ มนต์สวรรค์ แล้วก็คุณมนต์สวรรค์นั่นแหละ สองงวดเป็น 600 คะแนนนะครับ ครับ เดี๋ยวส่งมอบมื้อนี้เนาะอาจารย์เนาะ ครับผม โอ้ สาธุครับ สาธุ ครับ ขอบคุณครับ พอดีว่า ครับ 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 ส่งมอบนั่นก็ได้รวบรวมไว้ มันเป็นตอนน้อยๆ ครับผม ครับ ก็เก็บไว้ เก็บไว้ถ่า ครับ เนาะ ครับผม ครับผม บ่ เป็น เดี๋ยวส่งมอบมื้อนี้ล่ะนะครับ ครับผม ครับผม คือว่า ครับ พอได้ซื้อชากาแฟให้ช่างเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม ครับผม ครับ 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 น้ำชากาแฟให้ช่าง ผู้ไปซอยงานวัดเนาะอาจารย์เนาะ บางคนก็บ่ได้มา ครับ กินค่าแรงเด้ บางคนก็มาซอยซื่อ ครับ มาซอยกันนะครับ เพิ่นส่วนมาก เพิ่นก็สิมีช่างอยู่สองคน ช่างมาหลาย ครับ มาอาจารย์ ก็สิเป็นค่าแรงของไทบ้านนี่แหละครับ มันก็สิมีอาหารการกิน น้ำชากาแฟ คือหมอรวยว่านี่ล่ะ ครับ ชาวบ้านตุ้มหุมช่วยกันนะหมอรวย ครับ ครับ ครับผม ครับ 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 มันก็สิมีงบซื้อสีพระศิวลีเพิ่นล่ะ ซื้อสี ซื้อหยังก่อนนะ ครับผม โตฐาน โตพระใหญ่เพิ่นสิมาเทมาตั้งวันที่ 22 อัน เพิ่นสิมา โอ้ย เปิดบวงสรวงก่อนนะ สิมีนิมนต์พระเก้ารูปนะหมอรวย 22 สิงหา ครับ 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 ช่วงนี้พวกผมก็ มันแดดมันหยัง พวกผมก็สิทาสีพระศิวลีนี่ล่ะหมอรวย โอ้ ครับผม ก็สิเฮ็ดหยังไปก่อนนะอาจารย์เนาะ เพราะว่ารอศิวลีรอหน่อย เพิ่นเฮ็ดทาแถวรอบฐานเพิ่น พระศิวลีหน่อย เป็นพระนำโชคนำลาภเนาะ หมอรวยก็สิเข้าใจอยู่ดอก พระศิวลี ครับ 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 ได้ ว่าเข้า 70 เต็มๆเนาะอาจารย์เนาะ แนวทางมื้อจันทร์เนาะ กับ ครับ 70 ตรงๆเนาะหมอรวยเนาะ ครับผม 70 มันจุดอยู่ในเลขเด่นเนาะหมอรวยเนาะ แม่นครับ แม่น ไว้ขอต่อเนื่องเนาะอาจารย์เนาะ เข้าต่อเนื่องอยู่ช่วงนี้อะ บางอาทิตย์แล้วก็เข้าสองสามงวดต่อเนื่องอยู่ ครับผม สามมื้อ 3 วัน อันนั้นอยู่ 3 วันซ้อนอยู่ ครับผม ซึ่ง 95 ก็ ยังก็ 65 แล้วก็ 92 แต่ว่า 93 ออกทางอุบล ครับผม ครับ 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 มื้อนี้วิ่ง วิ่ง 6 กับ 9 เด้อหมอรวย ครับผม วิ่ง 6 กับ 9 นะอาจารย์ เนาะ บนล่าง ครับ บนล่าง ครับ ครับ จะมี 64 กับ 65 ประกบ ครับ คู่ 64 65 แล้วก็สิมี 95 กับ 92 เด้อหมอรวย ครับผม ก็สิมีตัวกัน 52 51 52 51 นำเนาะอาจารย์เนาะ ครับ ครับ ตัวหลักตัวชอบวงกลมก็คือ 64 กับ 95 เด้อ โอ้ 64 95 เนาะอาจารย์เนาะ ครับ ครับผม ครับ ครับ เพราะว่า ครับผม วัดก็ ช่วงวัดย่างอาจารย์ มาอยู่บ้านแล้วอาจารย์ กลับมาแล้วก็คงสิทำงานปกติแล้วอาจารย์ บัดนี้ ก็คือสิบ่วุ่นวายคือเก่าดอก ครับ ครับ เดี๋ยววันไปปั้น ปั้นไอ้ปอกเพิ่นอยู่ โอ้ ครับ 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 ไปซอย ดี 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 ไปซอยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เฮา สมัยเพิ่นบวชอยู่ก็เป็นอุปัฏฐากเพิ่นอยู่ ครับผม ครับผม แต่ว่า เป็นตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนาะ ครับ บัดนี้เพิ่นสึกออกมาบ่มีงานเฮ็ด ก็ โอ้ ก็เลยคิดนำเพิ่นน่ะนะ ก็เลยไปซอยเพิ่นเฮ็ดช่องจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นมีรายได้ ครับผม นะครับ ครับ ก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเนาะ ครับ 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 ตอบแทนบุญคุณเพิ่น ครับผม ครับ ก็นับ เพราะว่าก็ โอ้ ร่วมสร้างวัดนำเพิ่นอยู่แล้ว วัดเวลาว่าได้เรียน มันก็ แม่นๆ หมอรวยเป็นคนมีบุญหลายอยู่ดอกหมอรวย อยู่นำ ครับ วัดนำวา เฮ็ดนำครูบาอาจารย์ มีบุญเก่าหลาย ครับ ก็พอดี ครับ ว่าได้ซอยสร้างซอยแปลงแล้ว ครับ ปั้นเพิ่นก็ ครับ ถือว่าหาเลขซอยกัน ทางพุ้นก็หาซอยทางพี้ ทางพี้หาซอยทางพุ้น ครับ ครับ แม่น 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 ครับ ก็ถือว่าเครือข่ายเฮาก็ใหญ่ขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ แม่น แม่น เฮาจะเดินตะซุ่มกลุ่มเก่ามันบ่เข้า เฮาต้อง ขยายนำแน่เนาะ ครับ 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 เป็นการเปิดเอฟซี เปิดครูบาอาจารย์ไปในตัวนำ ครับผม อาจารย์มีเบอร์เพิ่นไปล่ะอาจารย์ มีเบอร์ก็โทรหาเพิ่นนำเลยเด้ออาจารย์ เพิ่นจะได้เสียงอาจารย์ลงนำเนี่ย บ่ ครับ หมอรวยครับ จดเบอร์ผมไว้เนี่ยให้กับ อ๋อ เจ้าส่งแล้วเนาะ ไปหาเพิ่นเด้อ ครับผม 061 061 135 135 2985 2985 นะครับเนาะ นั่นเถาะ ไอ้ปอก ลางเทื่อเพิ่นก็อยากหา เพิ่นอยากได้เสียงเนาะ ได้เสียงอาจารย์ครับ เพิ่นอยากได้เสียง เฮาเว้าแต่ตัวเลขไปเรื่อยๆ ลางเทื่อมัน เอฟซีมันก็บ่ ผมมั่น ใจ บ่ดีปานใดเนาะ ผมมั่นใจ คือยินเสียงอาจารย์ เออ มันต้องคือมีเสียงมีหยังนำ มันจัง ครับ อยู่ อยู่ไกลบ่เห็นหน้ากันไว้นี่ก็เอาเสียงใกล้ๆได้อาจารย์ แม่น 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 ครับผม แต่ว่าเอฟซีก็มั่นใจอาจารย์แล้วล่ะ มั่นใจแล้วล่ะ แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นได้สัมภาษณ์อาจารย์เป็นเสียงเลยนะ จากความมั่นใจ ครับ เอฟซีเนาะ จะซอยกันสร้าง ซอยกันแปลงใน แม่น เครือข่ายเฮาหลายๆอาจารย์ ครับผม ครับผม ดีครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะได้มอบน้ำจิตน้ำใจให้อาจารย์ไปนะครับ เพราะว่าวันก่อนนี่ยุ่งหลายอาจารย์ นี่มื้อนี้ก็เลยตอบเอฟซีอยู่ เอฟซีทักมาให้กำลังใจเพิ่น มื้อนี้ก็ทันได้ตอบอยู่อาจารย์ ว่าหยัง ว่าได้ขี่รถมาฮอดบ้านนี่แม่อาจารย์ ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลดีหลายหมอรวย ดี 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 ครับ ครับ สาธุ ว่าเฮาเฮ็ดบุญดี ช่องเฮาก็เข้าเลขดีนะอาจารย์ เพราะว่าเฮาเอา แม่น บุญนำเนาะ เอาบุญนำว่าไง ช่องของเจ้ามันเก่งเทิงลาว เก่งเทิงฮานอยเนาะ ครับ ไปไทยอีก ไทยก็เข้าดีอยู่อาจารย์ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ สมมุติเลขไอ้แม่พรบ่เข้าก็เลขข่อยเข้าสิเนาะ แม่นครับ เลขอาจารย์เอาไปนอยก็ดีครับ เนาะอาจารย์ ให้เอฟซีสังเกตก็ถือว่าไปนอยดีคือกัน แต่ว่าเลขอาจารย์วงกลมไว้ เลขเด่นหั่นมันไปนอยเด้อเบิด ครับ เฮาต้องแนะนำนำเนาะอาจารย์เนาะ เพราะว่าบางคนก็ ครับผม หาซื้อแต่ลาว แต่ว่าเลขอาจารย์ก็ไปนอยดีอยู่ตามผมสังเกตเบิ่งเด้อ แค่นี้เด้อ หมอรวยครับเด้อ ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผมครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับเนาะ ก็จบไปแล้วเด้อนะ สำหรับอาจารย์สมหมายเนาะนะครับ หมอรวยก็ได้มาแล้วสำหรับตัวเลขนะครับ วิ่ง 6 กับ 9 64 65 95 92 52 51 เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานอาจารย์สมหมาย สุผู้สุคน สวัสดีครับ สุดยอดนะครับ สำหรับอาจารย์สมหมาย เข้า 70 เต็มๆงวดเมื่อกี้นะครับ งวดนี้เพิ่นก็ฟันธง เพิ่นให้แล้วนะ พี่น้องก็ลองติดตามกันเบิ่ง ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำๆรวยๆนำแนวทางของอาจารย์สมหมายในมื้อนี้วันนี้ สุผู้สุคนเด้อนะครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมทางช่องหมอรวยช่วยได้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ครับ